Menrea, uli daru koing roa tada jana jike jo ka jor nao tana chili. Chimin dam dule nen uli daru kore esu birakti ya dara na kida tabu. Chinam chiki nen uli ko chilikere hobao. Ina mente na esu kide budi ka re na tana, na esu kide bajar koreo mente ake uli ko esu gonong dam nao tana, china chilikere hobao. Diki nen uli daru kore jana ka jo. Arki da koing dulte, arki ko jo kendo. Jan katoria mendo ka jor nakana, chimin marang marang daru enreo. Acha diki, isin terang. Jana re mendoing udu ke diki, arki da reing dulte banda, arki da koreo jana da reing dulte, jana re jo ka. Okon da ing dule en da ge jo ka. Enina ing dule redo ne, enina pri marang ge jowa. Ina mente nina ge dulte banredo. Asa diki talang. Menteya kaji. Jamson lika jor naoka menteya kaji. Isin de tamar he tabu Singbo ing kaji tene. Marang marang botol rea ke mar ked ing dule tana. Marang marang tea ge jor naoka mar. Tabu esu kide dul na tene. Tabu ho ke dule tana man. Esu kide menteya je. Marang marang uli ko ge jor naoka. Marang botol rea ge dulte do. Ende ka jowa? Jowa, jowa. Neing dultere auri jo. Chando barsing pore ing nele, auri jo chi bano uli. Arki koreo jo me mar Singbonga. Da do dul doing dultere. Uli daru. Arki koing dultere saben. Da jo tana chi arki jo tana kanchir gel dai tana auri. Jae ko ge jaman kote joyan kote kumbu man kere esu muskil ka dao. Ne porob ko man beta tana, rojo porob ko man. Kuni ko maitor ko man beta nako. Nui tiar reo ko poisa lagid do esu osubida geya. Kintu joyan redo jaman kote jae ko god kete kud kete esu osubida nao. Kintu joakan redo nta re god kete reo le nui. Chis, thora uli ko imin jo ka jo nai na thora nai. Da koing dule keda thora, china chilike otan daru ko, thik bano, esu uru re gabrao re natan da uru kote, ina am jige ana ko do esu kitra ne pa kore china ko. Gama te gama esu kide uju tene, ne na jo man ka jaman kote ondo ge ina ko esu muskilowa, ina ko china chilike tabu. Sane, joo tan chi bano ina ko. Nelo ka lo tana mendo. Diki, mendo nelo do ka lo tana, diki japa kote sernale te neleya. Diki. Joo tan chi bano, joo tan do esu bani mende aje porob koreo jana jitna kore hoba mende aje rojo porob koreo. Ba kore joo tan chi bano ina ko, are. Nel ba dan. Kon pa kore joo tan chi. Chis, ne da mendo jor na kare na do tor naya pura mende aje. Esu kide mende ne na ko na rojo porob do pura ya kuni ko na do pura mende aje na ko jilu modon kete jom kete ne arki chakana ko bair naya mende aje ja ho. Nikan daru mende aje na ondo na nikan daru kore ondo arki dulte arki sungel joka. Ogete. Esu kide na jor nakana mende, ne nenta kore ondo kitra joakan charu nele ka diki kon pa. Ne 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 mendo ntar, ne ne mendo ntar. Na huri nuwa kana, na thik rojo porob lo do bar nawa mende aje. Na rojo porob ko lo do thik bar nawa. Nono, kon pa kore chi joakan, diki bu nele. Kon pa kore, kon pa kore diki terang. Kon pa kore ondo joakan. Ne mendo tabun da, ne na huri kene. Nako do rojo porob do thik nawa. Ne, nele ben, ne, ne, jili ke joakana mar nele ben. Neta kore ondo ga joakana toro enten, neta kore. Diki, pa kore nele abu, gota muli. Ade, ne mendo netar joakan da tabu. Ne, tabu arki ko ge, ne, arki ko jo tana esu kide. Bani o ba rojo porob redo Rojo porob mente do na do esu manao rena kuni maitor ko esu mani te kandar na mende aje. Etka. Ya. Esu kide mende aje. Esu marang marang ge jor nakana, nako do thik ge rojo kolo do matawa pure. Ya. Ne, nele pe mar soben te nel tape ne. Ne, terang ondo barsing do ondo ge terang jo geya terang. China china ne nimin ge joyena. Chimin. Barsing dul lete nimin joyena, api upuni moe turui leka joyena. Ondo barsing dul kere terang, ondo ge chimin jo geya terang, esu kide jor nan do esu rasa raing mentea kaji mun. Oi, bair na mente aje nika ondo kuni maitor ko ondo arki kiring te dorkar bano orna. Nika ondo uli daru reo jodi arki jo redo, esu rasa rea kaji china chi, arki daing dul keda mente, arki sungel joyena. Uli daing dul kere tena, uli sungel terang joyena honang.